በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መዝሙረ ድንግል ዘረቡዕ። ነዓ ኀቤየ አምላከ ዳዊት ንጉሠ እስራኤል በዓለ መዝሙር ሠናይ ወጥዑመ ቃል ታለብወኒ ነገረ ወፍካሬ ኵሉ አምሳል ከመ እወድሳ ለማርያም ድንግል እንዘ እጸርሕ ወእብል። ውዳሴ ዕበይኪ ማርያም እንተ ጸሐፈ በበዐቅሙ ከመ ዖፈ ኅለት ገብርኪ ለወልድኪ ሤጠ ደሙ መዝሙረ ድንግል ይኩን እንዘ ይብል ትርጓሜ ስሙ። እምቃለ ዳዊት አስተዋፅኦ እምጥንቱ እስከ ተፍጻሙ ለዘወደሰኪ ማርያም ባርኪዮ እሙ። አኮኑ ለማርያም ነፍስየ ትገኒ ለልብየ እብሎ እምሀኬትከ ኅድገኒ ኦ ድንግል እምንእስየ እስከ ይእዜኒ እምነቢበ ከንቱ ወእምግብረ ዓለም ማሳኒ ውዳሴ ዚአኪ መዝለፍየ ይኩነኒ። ኦ ማርያም ወለተ አሮን ወሙሴ መንገሌየ ንዒ ለክብር ወለቅዳሴ ዘዕለተ ሠሉስ አርአያ ቅድስት ሥላሴ ፈጺምየ ስብሐታተኪ እመዝሙረ ዳዊት ዘእሴ ወእምዝ አተሉ ዘረቡዕ ውዳሴ። ለእጓለ እመሕያው አፈ መኑ ወሀበ አኮኑ ወልድኪ ዘረሰየኪ መዝገበ። ማርያም ሀብኒ እምነ ጥበቡ ጥበበ ከመ ሰባሕኩኪ እሰብሕኪ ካዕበ ለዕለተ ረቡዕ ዘይከውን ምንባበ። እገይስ ኀቤኪ ማርያም ድንግል እስመ ጸማእኩኪ አንሰ እምጕንዱይ መዋዕል ልብየኒ ያሜክረኒ እንዘ ይብል ይኄይሰከ እምኔሃ ረኪበ መድኃኒት ወሣህል እምነ ሐይው በብዙኅ ብዕል። ስምዕኒ ጸሎትየ ዘሰአልኩ ኀቤኪ እምትሕዝብተ ጸላኢ እድኃን ወእማዕገተ ፀር ዘየአኪ እሴብሐኪ ማርያም ወእገኒ ለኪ ይትፌሣሕ ጻድቅ ዘተወከለ ኪያኪ ወርቱዓነ ልብ ኵሎሙ ይከብሩ ብኪ። ለኪ ይደሉ በጽዮን ስብሐት ወለኪ ይትፌኖ በኢየሩሳሌም ጸሎት። እምኔኪ ድንግል ደመና ትንቢት ዲበ ገዳማት ተክዕዉ ጠላት ወሥርናየኒ ተመልኡ ቈላት። የብቡ ለእግዚአብሔር ወዘምሩ ለስሙ በከመ ይቤ ዳዊት ዘቀዲሙ። ለፍሬ ከርሥኪ እዜምር ወለክብረ ንግሥኪ እሙ በእንቲአኪ ማርያም እለ ጻመዉ ወደክሙ ሠናየ ረሥኡ ወሠናየ ኖሙ። እግዚአብሔር ይባርከነ በበረከቱ ወሣህሉ ወያርኢ ገጾ በላዕሌነ እምላዕሉ ሰአሊ ለነ ማርያም በቃለ ስእለታት ዘይደሉ ቅድመ ዕበይኪ እንዘ ይጸርሑ ወይብሉ ይገንዩ ለኪ አሕዛብ ኵሉ። ይትነሣእ እግዚአብሔር ወይዘረዉ ፀሩ። ይትነሣእ እግዚአብሔር ወይዘረዉ ፀሩ ላዕለ ወልድኪ ማርያም እለ እኩየ መከሩ እሉኒ በሥጋ ሕማማተ ሞቱ ነጸሩ ነቢያት እለ እምዓለም በብሂል አመሩ ለዘዐርገ እንተ ዐረብ ፍኖተ ግበሩ። አድኅንኒ ማርያም እስመ በጽሐኒ ማይ ወጠጋዕኩ ዓዲ ውስተ ዕሙቅ ቀላይ አንቲ ውእቱ ሐመረ መድኃኒት ዐባይ ለእለ ነገዱ ብኪ ለመፍቅደ ኵሉ ንዋይ አምኃሆሙ ወሀበ ሰማይ። እግዝእትየ ማርያም ረድኤትየ ነጽሪ እስመ መሐሪት አንቲ ከመ ወልድኪ መሐሪ ቃልየ አጽምኢ ወጽራሕየ ሥመሪ በጽድቀ ዚአኪ ኃጢአትየ ሰውሪ ወበጽንዕኪ ድካምየ ጹሪ። ኪያኪ ተወከልኩ ማርያም ወኢይትኀፈር ዘልፈ ወበጽድቅኪ እሴፎ እምእደ ኃጥአን ነጊፈ እስመ እመ ተጻብአኒ አርዌ አስተናሢኦ አእላፈ ዘየዐጹ ጕርዔ ወይፌጽም አፈ ማርያም ሀብኒ ዘባሕርይ መጽሐፈ። እግዚኦ ኵነኔከ ሀቦ ለንጉሥ ጽድቀከኒ ለወልደ ንጉሥ ማርያም በሊዮ ለዋሕድኪ ክርስቶስ ከመ ይኰንን ነዳያነኪ እምኃይለ ንዴት መብእስ ወምስኪናነኪ እመሪር ተጽናስ። ጥቀ ኄር እግዚአብሔር በምግባሩ ወለርቱዓነ ልብ ኵሎሙ እለ ኪያኪ አፍቀሩ ማርያም አንቲ ለሊቀ ካህናት ጶዴሩ እለሰ እምትእዛዝኪ አፅረሩ በላዕለ ነፍሶሙ እኩየ መከሩ። ለምንት ገደፍክኒ ማርያም ለዝሉፉ ላዕሌየ ፀር እንዘ ይፀርፉ ገብርኪ አነ አኮኑ እምአግብርትኪ ዘተርፉ ለግብርናትየ ዘኢይጠፍእ ግላፉ ውስተ እዴኪ ሀለወ መጽሐፉ። እገኒ ለኪ ማርያም በጸውዖ ስምኪ ናሁ እስመ ረከብኩ ጊዜሁ ዘኢያፈቅረኪሰ በውሳጤ ልቡ ወአፍአሁ ለአዕዋፈ ሰማይ እመ ወሀበ ሥጋሁ ምንት በቍዔቱ ወምንት ረባሑ። ተዐውቀ እግዚአብሔር ወአስተርአየ በይሁዳ በሥጋ ዚአኪ ማርያም ቀይሕ ወጸዓዳ እለ የአምኑኪሰ ለኅሊናሆሙ ዘእምፈቃዳ ለስምኪ ዐቢይ ወለክብርኪ እንግዳ እምተረፈ ልብ ያበውኡ ጋዳ። ቃልየ ጸራሕኩ ኀቤኪ በውዳሴ ማርያም ድንግል ሥምረተ ሥላሴ ከመ እንተ ፀሐይ መዓልተ ወሌሊተ ከመ ብናሴ ዘመራሕኪዮሙ ለእለ ወፅኡ እምራምሴ በእደዊሆሙ ለአሮን ወሙሴ። አጽምኡ ሕግየ ሕዝብየ እስራኤል ወእዝነክሙ ጽልዉ ኀበ ቃለ ዝንቱ አምሳል ከመ አሳፍ እቤ በእንቲአኪ ድንግል እምይትፈጸም ወድሶትኪ በነቢብ ወቃል በስቍረተ መርፍእ ይኅልፍ ይቀልል ገመል። እግዚአብሔር እግዚኦ አሕዛብ ውስተ ርስትከ ቦኡ ወሕዝብከኒ ዘይቀብሮሙ ኀጥኡ ይቤ ነቢይ እንዘ ይበኪ በእንተ ግፍዑ እለሰ ማርያም በዘመንኪ ተንሥኡ ፍሥሐ ነበቡ ወሐሤተ ጐሥዑ። ኖላዊሆሙ ለእስራኤል ወዐቃቢሆሙ ለሕዝብ ዘይነብር ወትረ መልዕልተ ኪሩብ በሥጋ ዚአኪ ተርእየ ማርያም ጠባብ በከመ ይቤ በለዓም ዐሳብ እምያዕቆብ ይሠርቅ ኮከብ። ተፈሥሑ በእግዚአብሔር ወንግሩ ጽድቆ ነሢአክሙ ከበሮ ወመዝሙረ ማሕሌት ምስለ መሰንቆ እንዘ እብል እሜህር ወእሰብክ በኢናፍቆ ዕበየ ወልድኪ ወዕበየ ዚአኪ ልጹቆ ማርያም ጠባብ ወሠናይ ተዐውቆ። መንፈሰ ወልድኪ ማርያም ዘኵሎ ፈጠረ ውስተ ልብየ ይጸር ኵሎ አሚረ ከመ እንብብ ድንግል ዘውዳሴኪ መዝሙረ ውኩፈ ይኩን በኀቤኪ ወይኩን ሥሙረ ዘተጽሕፈ ወዘይጸሐፍ ድኅረ። በደራ አዕይንትየ ወበጽሓ ለገይስ እንዘ ይጸውራ አምኃ ለእመ ንጉሥ በዛቲ ዕለት ሣልስተ ሠሉስ ይምጻእኬ ምስለ ደመና መንፈስ ዘአስተርአዮ ለነቢይ በፋርስ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብኒ ወአድኅንኒ እመከራ ሥጋ ወነፍስ ሊተ ለኃጥእ ገብርኪ እገሌ ወለአመትኪ እገሊት ለዓለም ወለዓለመ ዓለም አሜን።